Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'e teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na tuˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve hk'e G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ taw g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 1 leh 2. Hk'e te leh nawˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oꞈ. Hk'e leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ taˇ dawˇ nyi. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ ve lehˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ dawˇ le naˍ. Liꞈ hpu, yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ a laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ caˉ leh k'awꞈ piˇ daꞈ ve le. Yaˇ Pawˇluꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ nyiˇ ceuˬ hk'e g'a te mawˬ ve le. Hk'e te k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw teꞈ la peuˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ la peuˬ ve, chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ awˬ hk'aw teꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ dawˇ ciˉ dawˇ tiˍ taˍ-oꞈ k'oˆ taˍ ve le. Aˬ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ dawˇ ciˉ dawˇ tiˍ taˍ le? Oˇ kaˬ lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve htaꞈ dawˇ ciˉ dawˇ tiˍ taˍ ve tiˉ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ ciˉ dawˇ tiˍ taˍ tawˆ ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve lehˬ, mehˉ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ le, soˉ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ, luˬ k'ai seˆ k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve yeˬ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ taw k'oˆ taˍ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo htaꞈ ceh tiˉ dawˇ ciˉ dawˇ tiˍ taˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve lehˬ, co co to tiꞈ ha tiꞈ leh co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve ngaˬ hui dawˇ law tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo lehˬ, heuˆ gaˇ tuˬ peh jaˇ ve le. Shu suh ve tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh hiˉ yuˬ leh awˬ ve kaꞈ te la ve le. Chi htaꞈ pa taw shu suh tuˬ kaꞈ ngaˬ hui te la ve, mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo kaꞈ, aˬ ma htaꞈ pa taw shuˍ shaꞈ ve le k'oˆ law k'o, maꞈ hpehꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, luˬ ve seˆ ve suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˍ ciˇ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ tuˬ kaꞈ peh jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh le, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, co co tiꞈ ha tiꞈ co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ ciˉ dawˇ tiˍ taˍ cawˇ ve le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai cawˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ le saˍ laꞈ nawˬ chi htaꞈ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu peuˬ yawˇ chi htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ g'aˇ jehˇ kuiˬ cawˬ peuˬ. Ngaˬ hui biˇ lawꞈ jaˇ yawˇ teˇ ceuˬ le yehˬ maˇ k'oˆ, aˬ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ gu laˇ taˍ peuˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Aˍmenˍ.